Teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, chi a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon chi hk'a biˇ ve k'oˆ cawˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn g'oˇ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˉ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ maˉ chi awˬ hk'e leh bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha teh laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, bon lawˬ tuˬ loˍ sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˉ htaꞈ teh taˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˉ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ la. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aw lo le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ leh ngaˬ maˉ Awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ, bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hk'e leh, Awˬ pa geh lo maˇ k'oꞈ-e sheˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ leh ngaˬ maˉ htaꞈ hpeh-a laˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, bon lawˬ tuˬ loˍ sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve Liꞈ hpu taw leh, Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 ka naˉ eˉ 16, 17, 18 hpehꞈ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu cawˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, shehˆ ceuˬ g'a te cawˇ ve laˇ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shu htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ leh ngaˬ maˉ chi awˬ hk'e leh bon lawˬ tuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ htaꞈ ceh tiˉ maˇ hpuˇ tcuh gaˇ ve, nawˬ leh ngaˬ maˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ taˍ g'oˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ geh bon lawˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˉ bon lawˬ htaˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ ve bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ a shiˍ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, nawˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˉ bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ maˇ lawˬ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, tuˇ tuˇ aꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha cawˬ shiˍ taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha cawˬ, nawˬ leh ngaˬ maˉ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ga laˇ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ. Nawˬ leh ngaˬ maˉ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˉ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, teˇ pawˆ yawˇ geh bon lawˬ leh, bon lawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ maˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ ga laˇ gaˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha cawˬ nawˬ leh ngaˬ maˉ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve le, le. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh bon maˇ lawˬ gaˇ. Leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ-oˬ, chaw moˍ chaw cuˇ maˇ g'a te-oˬ, bon yehˬ maˇ g'a taˆ-oˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, bon lawˬ bawˬ jaˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, peuˬ laˬ htaˇ yawˇ bon maˇ lawˬ gaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, bon maˇ lawˬ k'o le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ tawˆ maw piˇ-a law k'o hk'e leh, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh yuˬ baˬ la ve aꞈ hkiˉ ve, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo shawˍ tawˆ la ve aꞈ hkiˉ ve, maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ nyi ma maˇ sha la puiˉ-aˆ dawˇ leh, teˇ suhˉ teˇ sehˉ saˍ laꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ bon yehˬ taˆ maˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi hk'e le ve G'uiˬsha suh nyi hkuiˉ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui cawˬ hk'e leh, ceˬ yaˇ tuˬ teˇ hpawˇ law k'o, yawˇ hui cawˬ hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ha lehˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ gaˇ, maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ leh g'uˇ suhˍ aꞈ bon yehˬ taˆ. Chi hk'e ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve, chi hk'e ve teˇ moˍ awˬ pon law k'o lehˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, yawˇ awˬ pon leuˉ leh ha lehˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve cawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ tehꞈ k'oˆ law ve. Hk'e k'o, cawˬ kaꞈ awˉ lawˉ pui teˇ taw awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ meh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-a ve yoˬ laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ g'a chehˇ-a ve yoˬ laˇ. Hk'e k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-a ve chaw leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-a ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'e caˉ daꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon maˇ lawˬ chehˇ ve, Liꞈ hpu maˇ g'aw chehˇ ve, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te chehˇ paˍ cawˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ ceuˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a htaˇ e leh ha lehˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'a htaˇ e leh ha lehˬ ve, ha lehˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ g'a htaˇ e leh ha lehˬ ve chaw oˇ hk'e ve teˇ moˍ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ g'a. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ le, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la kaꞈ maˇ gaˬ la kaꞈ, ha lehˬ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ cawˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te tiˉ hpehꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ tcuh gaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ hk'aw lo htaꞈ pa taw, ha lehˬ tcuh gaˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha gu teh-a laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hkui teˇ yehˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a te leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ. Hk'e k'o, cawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ pui teˇ maˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ teˇ hkui teˇ hkui te taˉ ve awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'e k'o leuˉ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon lawˬ jaˇ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve chaw-aꞈ leh bon maˇ lawˬ ve chaw, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo saˍ shoˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a taˍ ve, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ g'a taˍ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'e leh bon lawˬ leh g'a ve laˇ k'o maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo saˍ shoˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh bon maˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ. Daˍyeˍlaˆ awˬ to cawˬ hk'e leh teˇ nyi ve shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ bon lawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ huiˉ maˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon maˇ lawˬ ve shaˍ shuˍ ve awˬ lawn a naw nyi sheˍ. Shaˍ shuˍ chi hpaˇ awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh kaꞈ yawˇ bon maˇ lawˬ. Bon maˇ lawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve cawˬ ve leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ ve yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ lawn a nyi teˇ yanˇ htaˇ le, Shaˍshuˍ awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ hehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi le le maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ teˇ ceuˬ le le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a ceh tiˉ cuˇ leh yawˇ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve. Kawˆ tuˬ uiˍ ve Hpiˇliˇpiˆ chaw teˇ hpaˍ, kawˆ tuˬ uiˍ ve laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a ceh tiˉ cuˇ leh g'a tawˍ daꞈ taˍ ve. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, yaꞈ hk'aˇ Shaˍshuˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ htaˇ bon lawˬ le k'o, awˬ leh meuˇ htaˇ teˇ pawˆ bon lawˬ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ te leh le, yawˇ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ hto piˇ leh, awˬ leh meuˇ oˉ k'oˍ nawˉ paˍ ve teˇ yanˇ yawˇ ve kanˇ paˆ cawˬ mehˉ k'ai. Hk'e pa taw Hpiˇliˇpiˆ chaw cawˬ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ g'a. Cawˬ ngaˬ yawˇ ve awˬ lawn hk'e zuhˬ chaweh maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o shiˍ a ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ chaw teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh awˬ leh meuˇ yawˇ a mehˆ nyiˇ paˉ kaꞈ juˇ peꞈ sheˍ leh, suh la paˇ neˇ htaˇ leh teˇ pawˆ bon lawˬ, teˇ pawˆ bon lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ bon lawˬ k'o kaꞈ, yawˇ bon lawˬ ve hk'oˆ a G'uiˬsha k'awꞈ na yuˬ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ bon lawˬ ve hk'e te, G'uiˬsha-oˬ, canˇ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ te maˇ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ. Oˇ ve teˇ yanˇ cawˬ leh yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh a kaꞈ shu kawˍ lonˉ shu caˆ lonˉ hpeh leh, yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ a hpehꞈ tsuhꞈ tiꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve pa taw, a ma te leh G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ paˆ na yuˬ leh kanˇ paˆ k'awꞈ piˇ. Yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ a kaꞈ g'awˬ paˍ g'a ve pa taw leh, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ tiˇ pehˍ g'a taˉ ve chaw, peuˬ laˬ htaˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a cuˇ leh tiˇ pehˍ g'a ve, aꞈ kehˉ kaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, bon maˇ lawˬ paˍ chi awˬ hk'e leh, g'a hpuˇ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a ceh tiˉ cuˇ leh g'a tawˍ taˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve chaw hk'e leh, mvuhˇmiˬ kanˉ vawˆ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Mvuhˇmiˬ kanˉ vawˆ paˍ maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, mvuhˇmiˬ kanˉ vawˆ paˍ k'oˆ ve chaw hk'e leh, bon lawˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'e k'o bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ kanˉ vawˆ a k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw, teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a cuˇ leh tawˍ daꞈ tuˬ maˇ lawˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve pa haˉ lonˉ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ hk'aw te piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ te yaꞈ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ maˇ pui. Jawˇmawˇ lonˉ te yaꞈ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve htaꞈ pa taw leh hk'aw lo gaiˬ le k'oˆ k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo gaiˬ. Laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw gaiˬ ve htaꞈ pa taw leh, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ yawˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ yoˬ laˇ k'o maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ hk'e leh hk'awꞈ nawˉ ma lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve tiˉ k'o hk'e leh a, eˇ chi hpaˇ awˬ hk'e leh hk'e ceh ve yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ leh meuˇ lehˬ chi hk'e ceh ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ chi laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo gaiˬ ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve laˇ caˬ shiˉ htaꞈ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a cuˇ leh tawˍ daꞈ tuˬ maˇ lawˬ, behˇ daꞈ tuˬ maˇ lawˬ. A ma pa taw le, yawˇ awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ. Yawˇ awˬ hk'e leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a chi a ne a maˇ nyi leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ huˉ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw chi ma ma ve cawˬ hk'e leh shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ hk'e leh G'uiˬsha hpawˇ huˉ yeˬ, yawˇ hui cawˬ hk'e leh G'uiˬsha hpawˇ huˉ yeˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ Shaˍdehˇ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shehˆ g'aˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui shu te ve hk'e, yawˇ hui maˇ te ve pa taw leh meuˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-e le. Aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo gaˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo gaˬ-e k'oˆ htawˇ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ k'aw leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, yawˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ pa haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha cawˬ yawˇ htaꞈ hpehˇ baˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, yawˇ hpawˇ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ hpawˇ lo k'awꞈ huˉ yeˬ piˇ ve. Nawˬ nyi sheˍ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, oˉ k'oˍ teˇ meh kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ ce. Maˇ toꞈ ve ceh hkehˇ shawˍ, aˬ miˍ shaˉ ceh kaꞈ maˇ nuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e caw caw loˍ choˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi. Yaꞈ nyi nawˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ chaw yaˇ cawˬ gaˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ, laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ chaw yaˇ cawˬ gaˬ la maˇ g'a, ponˬ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, taˇ kawˆ ce, taˇ dawˇ haˍ ce. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aw nyi taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yonˍ lawˬ ve teˇ hpaˍ, Shaˍdehˇ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shehˆ g'aˇ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo loꞈ-e peuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, uˉ hkeh mvuh teˇ meh kaꞈ maˇ toꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn pa taw le, awˬ tehˬ awˬ na uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha g'aw nyi taˍ peuˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh, teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ g'a hpfuhˇ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ huˉ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ hui hpawˇ lo k'awꞈ huˉ yeˬ piˇ ve. Jawˇmawˇ lonˉ mawˬ ve, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui baˬ keu-a ve chi awˬ hk'e leh, chaw shehˆ g'aˇ tiˉ baˬ keu-a ve maˇ heˆ laˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hk'e leh chaw awˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve k'o, yawˇ tehꞈ tehꞈ k'o shehˆ g'aˇ-e ceh tiˉ baˬ keu-a ve aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ a shuˍ le k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shuˍ ve tehꞈ k'o, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha shuˍ-a ce yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ ti cawˬ hk'e leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ ti cawˬ hk'e leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-a. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ ti lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ ti lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve tehꞈ k'oˆ leh g'a piˇ laˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nawˬ nyi-a nyi. Yawˇ hui cawˬ yawˇ hui hpawˇ lo, yawˇ hui hpawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh huˉ yeˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ. Hk'e pa taw yawˇ hui ve pyaˆ taˍ naˍ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ pa haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ hui hpawˇ k'awꞈ huˉ yeˬ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ g'a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, caˇ lehˬ kaꞈ bon lawˬ g'a ve. Yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo maˇ ha lehˬ law k'o kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ha lehˬ pyawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo nyi hk'aˇ suh tuˬ pyawˬ tuˬ te ve htaꞈ pa taw leh, co ha pyawˬ ve maˇ heˆ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo pyawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, co ha hpawˇ lo zuhꞈ muiˉ jo-a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ jaˇ ve teˇ yanˇ hpawˇ lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo teˇ k'oˍ hk'e leh pyawˬ jaˇ, teˇ ceuˬ le kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ, teˇ ceuˬ le kaꞈ sha jaˇ ve awˬ cawˇ yaˇ gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, co ha hpawˇ lo k'o hk'e leh zuhꞈ muiˉ jo chehˇ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi awˬ cawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hiˆ nawꞈ laˇ chehˇ ve, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha hiˆ nawꞈ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi venˇ teˇ venˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, yehˬ toꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ hpfuhˍ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, iˉ-o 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 k'oˆ leh gaˇ laˬ leh, awˬ hkawˇ maˍ la ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ miˍ toꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi maˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ jo taˍ ve, co ha hpawˇ lo zuhꞈ muiˉ jo taˍ ve. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh yaꞈ nyi nawˬ heˆ laˇ chehˇ ve. Chi hk'e te nawˬ heˆ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ loˍ. Yeˍsuˆ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve le, Nawˬ hui shaˍ tiꞈ te leh bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh nawˬ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te leh bon lawˬ chehˇ-oˆ ce. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ taˍ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Taˇ yeˬ laˇ ve, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ gaˬ la kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ yawˇ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi nawˬ bon lawˬ ve, ngaˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ ceh tiˉ k'o te maˇ g'a-oˬ, ngaˬ ceh tiˉ k'o hpehꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ ca ve. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˍkaˍ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo kaꞈ, maˇ oˬ ve awˬ hk'e leh awˬ suhˍ shaˍ pawˇ lo paw sha hpehꞈ sha, teˇ ceuˬ le kaꞈ, hk'eˆ miˬ leh toˇ tehˆ la-oˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ gaˇ, G'uiˬsha maˇ ca gaˇ. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ tehꞈ k'oˆ ve a naˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ gaˬ la piˇ-a ve teˇ yanˇ, ve teˇ le, hkui tcuhˉ hpoˆ tehˬ leh G'uiˬsha kuˬ ve, Yeˍsuˆ aꞈ kuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ kuˬ chehˇ-oˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi maˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e leh, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ gaˬ la htaˇ leh G'uiˬsha ca ve k'o, hk'e k'oˆ leh chi ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha ca ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh cawˬ kaꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chi awˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi pa haˉ gaˬ la htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha ca ve chi awˬ hk'e leh, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ te leh aˉ po k'o te ve cawˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ laˇ uˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve chi awˬ hk'e te le tehꞈ k'o, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha htaˇ law k'o, G'uiˬsha maˇ ca gaˇ. Awˬ leh meuˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ te leh awˬ k'aw peˆ k'aw lo mehˆ hpfuhˇ mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ-oˬ htaˇ leh G'uiˬsha gaˆ ca ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-a. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha g'a teˇ pawˆ tiˉ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ bon lawˬ ve G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ pa haˉ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha ca ve chi awˬ hk'e leh maˇ yaꞈ. A maˇ shuˍ le k'oˆ k'o, awˉ k'aꞈ shuˍ ve. Awˉ k'aꞈ chi awˬ hk'e leh, aˉ duˬ kaꞈ htaˇ leh chaw aꞈ kawˆ. Aˉ duˬ maˇ kaꞈ leh aˉ duˬ maˇ dawˇ-a htaˇ k'o maˇ kawˆ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ g'a hpfuhˇ-a htaˇ leh G'uiˬsha ca ve. Chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, nawˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ g'a hpfuhˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ aꞈ ceh tiˉ hpfuhˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha chi teˇ naꞈ kaꞈ co te leh nawˬ leh ngaˬ maˇ ponˬ ve hpehˇ ve aꞈ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ ponˬ tawˆ e tuˬ k'o, yaꞈ k'aw teˇ caˆ yawˇ gu laˇ peuˬ tehꞈ k'o, hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Leh awˬ leh Moˉseˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ ce. Teˇ ceuˬ le le k'oˆ ve cawˬ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a htaˇ ce, G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ laˇ awˬ yanˇ maˇ awˬ te ve awˬ hk'e leh, hpu shi mawˇ jeˬ g'a, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a, yehˬ suhˉ g'a, kanˇ suhˉ g'a htaˇ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ te. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ shuˉ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ, a ma k'awꞈ te ve le, dawˇ haˍ ve pawehˇ k'awꞈ te, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve le. Maˇ heˆ, chi hk'e maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ, g'a htaˇ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ ha lehˬ ve taˇ te, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Sho e ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ dawˇ haˍ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ geh hk'a geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le te htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e law k'o hk'e leh nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve nawˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw leh nawˬ cawˬ ve le. Ha lehˬ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ ha lehˬ ve maˇ heˆ. Dawˇ haˍ kaꞈ nawˬ ceh tiˉ dawˇ haˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh hk'a geh nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ leh awˬ leh meuˇ suh lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ maˇ gaˬ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o chiˇ mvuh ve kanˇ paˆ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw g'a ve kanˇ paˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e leh, aˉ htiꞈ aˉ htaw aꞈ cuˇ leh maˇ yehˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma cuˇ leh yehˇ le k'oˆ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oꞈ taˆ leh, lehˬ behˬ heh ma meuˆ paˍ meuˆ leh, kuˬ caw k'oˆ tawˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi teˇ caw teˇ caw ca caw e, suhˍ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ suhˍ caw caw ve, suhˍ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ lonˉ oˇ ve cawˬ hk'e leh paˆ ce ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, venˇ lonˉ oˇ ve cawˬ hk'e leh, chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ shawˍ nyi k'o, naˆ shiˍ lonˉ hk'a caw caw bawˆ kaꞈ ca paˆ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh chiˇ mvuh ve kanˇ paˆ cuˇ leh, tawˍ a ve laˇ ve lonˉ kaꞈ paˆ ce ve a g'a mawˬ. Hk'e k'o chiˇ mvuh ve cawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, oˇ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hui Pawˇluꞈ hui kaꞈ, caˍ Pawˇluꞈ hui kaꞈ chi hk'a shuˍ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve, shu k'awꞈ laꞈ k'awꞈ keu a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh chiˇ mvuh ve, oˇ hk'e ceh tiˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma hpehꞈ la ve shu k'awꞈ laꞈ k'ehˆ ce ve htawnˍ yehˬ miˉ kaꞈ hpaw baˬ e, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˉ ve. Oˇ ve a htoꞈ ma kanˇ paˆ le. Bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve kanˇ paˆ. Hk'e pa taw bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ kanˇ paˆ g'a gaˇ k'o, maˇ maˇ Liꞈ hpu-oˬ, maˇ maˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ, maˇ maˇ bon lawˬ, maˇ maˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tcuh mawꞈ k'aw hk'aw lo, maˇ maˇ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tcuh. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw lo k'o hk'e leh awˬ shu aꞈ bon naꞈ piˇ-a. Awˬ baˬ hpawˇ k'awꞈ tawˆ la lo k'o hk'e leh teˇ pawˆ k'awꞈ hkeu deˇ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaw. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'o, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw cawˬ hk'e leh, shu htaꞈ hkeu deˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve law k'oˆ ve, chi hk'e maˇ te cawˇ ce. Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, lehˬ k'oˆ ve hk'e leh kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ lo, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ cawˬ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ tawˆ la. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ hpehˇ a k'o teˇ pawˆ, neˇ a shaꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ kaꞈ lawˬ ve hk'e leh maˇ hpehꞈ la. Awˬ tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh bon lawˬ k'o, bon lawˬ ve hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ k'oˆ ve hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, pehˆ le leh hpehꞈ e chehˇ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ. Ha lehˬ tuˬ gaˬ la htaˇ ha lehˬ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ. Ha lehˬ htaˇ leh co ha k'o ha lehˬ htaˇ leh bon lawˬ g'a ve. Hk'e pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'a va. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ paw kanˉ te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ce. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ. Chi hk'e te tuˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ